Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ужъя рынокын югдурез возён понна Удмуртия 360 миллион манет коньдон басьтоз. Кытчы кутӥськоз федерал юрттэт? Ижкарын вормон парадлы дасяськон кутскиз. Нырысетӥ репетицие школьникъёс но студентъёс люкаськизы. Студент отрядъёслэн асьсэ юртсы кылдӥз. Со понна егитъёс Президент фондысь 8 миллион манетлэсь ятыр уксё утӥзы. Ижысь «Инвожо» калык ансамбльлы 35 ар. Трос воштӥськонъёс ортчемын, но ог выллем луэ ансамбль аслаз ёзчиосыныз. Ужъя рынокын югдурез возён понна Удмуртия 360 миллион манет коньдон басьтоз. Федерал юрттэт мыноз огдырлы ужинтыос кылдытыны, ӧнерчиослы выль тодон-валан сётыны. Ужрадъёсты быдэстон понна эшшо 505 миллион манет элькун бюджетын чакламын. Югдур урод луиз ке, юрттэтэз 58 сюрс адями басьтыны быгатоз. Соин ӵош туннэ одӥг предприятие но ӧнерчиоссэ тросэн ужысь мозмытон сярысь ӧз ивортэ на. Ужъя рынокын али югдур огсыр возиське. Ситуация на рынке труда Удмуртской Республики достаточно стабильная. Мы пока не увидели, что у нас появилось большое количество безработных или снизилось количество вакансий. По-прежнему у нас более 17 тысяч вакансий и чуть более 6 тысяч безработных граждан. Напряжённость на рынке труда совсем невысокая, 0,4 человека на одно место. И уровень безработицы 0,8. Ну, то есть меньше единицы. Нош ӧнерчиослы кулэяськись предприятиос понна таяз толэзе ужинтыосъя кӧня ке ярмаркаос радъяськозы. Иворен тодматскыны луоз калыкез уже интыянъя кун службалэн сайтаз. Элькунысьтымы 1300 пиос тулыс армие мынозы. Сыӵе лыдпусэз ожгар комитетын шараязы. Призывъя кампания ортчем арня вискын кутскиз, со 15-тӥ пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Нырысетӥосэ призывникъёсты служба нуон интыязы 23-тӥ куартолэзе келялозы. Студентъёс вылӥ шоръёзо шонер сётӥсь дышетсконниосты йылпумъяса мед вуттозы шуыса. Уноез призывникъёс шор но шунды ӝужан пал ожгар округъёсы шедёзы. Нош нимысьтыз ожгар операциосы уз келялэ. Сыӵе решениез Россия президентлэн. Служба нуон дыр азьвыл кадь ик одӥг ар. Отсрочка сёто айти ӧрын трудовой договоръя ужасьёслы гинэ. Стажез 11 толэзьлэсь ӧжыт медам луэ. Ӧнерчи понна отсрочка курыса уж сётӥсь куриськон гожтэ. Ижкарын вормон парадлы дасяськон кутскиз. Нырысетӥ репетицие кар администраци доры кадет классъёсын дышетскисьёс но студентъёс люкаськизы. Парадын та пиналъёслы нокыӵе капчиятонъёс уз луэ, шуо радъясьёс. Соос но ожгарчиос кадь иен но одӥг пыдысь вамышъяно луозы. 9-тӥ куартолэзе Ижкарысь шор площадетӥ 40 расчётъёс, нош со 2 сюрс пала адямиос ортчозы. Нырысьсэ пыриськозы кинологъёс. Ужрад ортчытозь толэзьлэсь кема на, но янгышъёс бордын уж трос дырез кулэ каре, шуо радъясьёс. Мугорез шонер возьыны, вамышез ог кузьда карыны — ваньмызлы капчиен уг сётӥськы. Дасяськонъёс оштолэзь пумозь кыстӥськозы. Удмуртиын нылпи творчествоя кыкетӥосыз инклюзивной калык куспо шудонъёс ортчозы. Соос 21-тӥысен 27-тӥ гудырикошконозь кыстӥськозы. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов радъясь комитетлэсь пумиськонзэ ортчытӥз. Мы рассчитываем на то, что у нас будут 1000 офлайн участников, непосредственно гости приедут к нам, около 2000 это будут те, кто принимает участие через те или иные формы телекоммуникации, то есть удалённый формат онлайн. И, конечно, мы будем работать с нашими волонтёрами, около 500 волонтёров мы рассчитываем привлечь. Инклюзивной шудонъёсы сӧсыр пиналъёс но егитъёс пыриськозы. Вожвылъяськонъёс искусстволэн тямыс сэръёсызъя 31 номинациосын ортчозы. Со крезьгур, суредан, театр, кырӟан, эктон, цирк но мукет. Туэ нырысьсэ выль номинаци — духовой крезь чакламын. Озьы ик калык творчествоя тема. Нырысетӥосыз шудонъёс Хабаровскын радъяськизы. Соку асьме командамы пандеми сэрен отчы онлайн пыриськиз. Шыр висён вӧлмонъя элькунмы одӥгез кышкытлыко улос шуыса лыдъяське. Кылем арын 100 сюрс улӥсьёслы 19 черламъёс вал. Чакламъя, бадӟым люкетэз, 45 процентлэсь ятырез, учыръёсын адямиос висёнэз доразы кутӥзы. 23 процентэз черлазы нюлэскы ветлэмзы бере. 19 процентэз сад-бакчаосазы ужакузы, 8 но ӝыны процентэз бусыосын. Соин ик эмчиос шуныт кариськемъя черлэсь утиськонъя куронъёсты чакланы косо. ГЛПС-ын ӵемгес висё 16-ысен 50 аресозь воргоронъёс. Кудъёсыз бусыосын но промышленной предприятиосын ужало. Шергес нылпиос, нылкышноос но пересь муртъёс. Ижкар шорысь историен герӟаськем одӥгез юрт студент отрядъёслы сётэмын. Егитъёс асьсэлы мультипространство кылдытон понна Президент фондысь грант утӥзы. Быдӟалаез 8 миллион манетлэсь трос. Табере чидатэк возьмало ни корка пыронзэс. Егитъёс тодо ини, кин кытын пукоз, котькуд висъетын мар луоз. Таӵе нимысьтыз соослы чаклам юртэз кема возьмазы. Та дырозь пичи гинэ подвалын интыяськизы. Ваньзы ӵош люкаськыны нокызьы ӧз быгатылэ. Туннэ студотрядъёслэн быдэс элькунамы кык сюрслэсь ятыр ёзчиосыз. Мультипространство кылдытыны егитъёс Президент фондысь тямыс миллион манетлэсь ятыр уксё утӥзы. Матысь дыре юртлэсь липетсэ тупатъялозы, нош пушказ висъетъёслы люкылозы на. Корка пыронзэс ар пумын ортчытыны чаклало. Вань студентъёс возьмало, ку татчы быгатозы пырыны, ваньзэ ужрадзэ татын ортчытыны. Быгатозы адямиос лыктыны, тодыны, кытын ми кыллиськом, мар кариськом, марин улӥськом. Та ваньзэ татын адямиос адӟозы, и студентъёс сэре ми доры быгатозы пырыны отрядъёсмы пӧлы. Татын луоз музей, коворкинг площадка, луозы кабинетъёс, кытын начальство пукоз, кыӵе ке но классъёс, кытын луозы занятиос. Татын ми быгатом пукыны, вераськыны. Ачиз юрт элькунмылэн историеныз герӟаськемын. Пуктэмын 1870-тӥ аръёсы, со вакытэ тодмо ижкар архитекторлэн Иван Коковихинлэн планэзъя. Нырысь татын заводлэн амбулаториез интыяськиз, Красный Крестлэн ёзэтэз, нош Советэ Союз вакытэ НКВД-лы сётэмын. Бӧрысь выльысь эмчиослы берыктэмын. Здесь разместилась бухгалтерия Министерства здравоохранения. То есть это в конце 80-х годов. Здание тогда реконструировали немножко. Здесь изменили некоторые элементы. Например, исчез балкон, который был на фасаде вот с этой стороны. И там сейчас такая имитация двери. На самом деле сейчас это окно. Но двутавры, которые были от балкона, они сохранились. Юрт Вадим Сивков но Советской ульчаосын сюрес вожазы интыяськемын. Азьвыл соос Черк урам но Троицкой пролка нимасько вал. Татын вылэм сквер, Илья Пророклэн черкез, Жериховлэн но Лятушевичлэн коркаоссы. Куд-ог пуктӥськемъёс туннэ усь утиськемын. Студентъёслэн выль кылдытэм «Создание» нимо юртсы Ижкар шорын бере, татчы лыктӥсез-пырисез трос луоз, шумпото егитъёс. Светлана Добрякова, Анна Ковыризина, Павел Яскин, «Иворъёс». Донбассысь пиналъёслы асьме шаерысьтымы нылпиос гожтэтъёс дасязы. Таӵе эшлыко акциез малпазы Ижкарысь столичной лицейын. Мар сярысь гожтэтъёсты, вералоз Вероника Ваулина. Дорогой друг, желаю тебе быть сильным, как Халк, быстрым, как Флэш, и метким, как Зелёная стрела. Мультфильмъёсысь но выжыкылъёсысь геройёс, пӧйшуръёс, инкуазьлэн чеберлыкез, пиналъёслэн суредъёссы яркыт но чылкыт буёлъёсын тырмытэмын, шунытэсь сӥзёнъёсын узырмытэмын. Ижкарысь столичной лицейын дышетскисьёслэн гожтэтъёссы Донбассысь пиналъёслы сӥземын. Милям столичной лицеямы котькуд ар ортче социальный проект. Та проектъя мар ке но пиналъёс ужало калыклы, калык понна, родительёс юртто, дышетӥсьёс озьы ик юртто. И туэ тани второй А но четвёртый А малпазы Донбассысь пиналъёслы кыӵе ке поддержка сётыны. Та эшлыко акцие быдэс лицей итӥськиз. Гожтэтъёссы борды дышетскыны кулэ луись тирлыкъёс люказы: тетрадьёс, альбомъёс, суредаськон буёлъёс, карандашъёс. Пыриськизы лицеямы сюлэсь уно нылпиос. Соос гожтэтазы гожъяло, котьку мед луоз, мед пиштоз шунды, котьку мед луоз тазалык но шудбур. Та гожтэтъёс кошкозы Донбассэ, нылпиос сое лыдӟозы. Ми малпаськомы, со соослы луоз кыӵе ке но поддержка, шумпотон. Котькуд нылпи ас сюлмысьтыз потэм малпанъёссэ но сӥзёнъёссэ суреда, гожтэ. Юрттэт сётыны, мылкыдзэ ӝутыны, валэктыны секыт дыръёсы ми артэ — акцилэн валтӥсь малпанэз. Это улыбка, и я хочу, чтобы дети на Донбассе тоже улыбнулись, поскольку у них сейчас трудное время, чтобы на его лице всегда сияла улыбка, чтобы всегда всё было хорошо и радостно. Пиналъёслэсь гожтэтъёссэс матысь нуналъёсы келялозы ни Донбассэ. Столичной лицей оске: акцизы паськыталоз, мукет дышетсконниос но соос борды итӥськозы. Пусть всё будет хорошо. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Дэбес ёрос лыдӟет юртлы туэ Степан Широбоковлэсь нимзэ сётӥзы. Удмуртиысь калык гожъяськисьлы, драматурглы толсуре вордӥськем дырысен 110 ар тырме. Юбилейлы сӥзьыса ёрос лыдӟиськонниын ар ӵоже пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Таяз аре милям пыртэмын «Широбоковские чтения», кудӥз 1985-тӥ арысен мынэ ни. 37-тӥзэ луоз ни таяз аре милям сыӵе ужрад, шуод. Декабре луоз межрегиональный онлайн-конкурс «Широбоковские чтения», кытчы быгатозы пыриськыны не только асьмелэн ёросысьтымы, но и мукет регионъёсысь калык. Степан Широбоков Шаркан ёросын вордӥськемын но уно аръёс ӵоже Дэбесын улӥз. Татын со дышетскиз, ужаз. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс ортчо ни: пӧртэм мастер-классъёс, бичетъёсыныз адӟытонъёс, эскерон ужъёсын вожвылъяськонъёс. 18-тӥ толсуре Степан Широбоковлэн вордӥськем нуналаз лыдӟиськонниын тодосъя конференция радъяськоз. Соку ик тодмо луоз Степан Широбоков нимо «Дэбес учы» ёрос премилэн лауреатъёсыз. Сое 2017-тӥ арысен сётъяло. Премиен пичиосты но, бадӟымъёсты но пусъё. Ижкарысь «Инвожо» калык ансамбльлы 35 ар. Николай Возисовен но Михаил Журавлёвен кылдытэм коллектив туннэ но тодмо быдэс финн-угор дуннелы. Со дырысен воштӥськизы кивалтӥсьёсыз, узырмиз репертуарзы, но огвыллем луэ ансамбль аслаз ёзчиосыныз. Одӥг пол лыктэмъёс кылемын отчы пыраклы. Людмила Муравьёва «Инвожое» 1989-тӥ арысен, ансамбльлэн кылдон вакытысеныз ветлэ ни шуыны луоз. Одӥг пол та коллективез сцена вылысь адӟыса, кышномурт пыраклы улонзэ «Инвожоен» герӟаз. Дворец культуры «Октябрь», отын кыӵе ке но праздник, ну, кыӵе ке но мероприятие ортчытӥзы вал. И отын соос трамвайын бертоз шуыса, Михаил Павлович соку, это самый, соос вал ай шуыса. Отысен мон соосты адӟи, тодматски. Озьы сэре каллен пичиен-пичиен пушказы пыри. Людмила Муравьёва сямен ик тросэз инвожочиос сюлэм кыскемзыя ансамбле лыктэмын. Кин кырӟаны, кин эктыны мылкыд каре, соин ик нокыӵе куазь но, улон учыр но уг люкеты соослы Ижкарлэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз лыктыны «Восточной» лулчеберетъя юртэ репетициосы. Мар ке но семья ласянь но поттылӥськиськод, огпол бӧрдӥськом, огпол серекъяськом, кайгумес но ӵошен ортчытыны турттӥськом, ну, со ласянь коллективмы туж зол. Удмурт калык ведь огзэ огез уг кушты, огмылы огмы туж юрттӥськом сыӵе вакыт. Сцена вылысь учкиськод калыклэсь синъёссэс. И соос сразу шӧдске, вот, пыӵа кадь, пыӵа кадь, эктонъёс но, крезьгуръёс но пыӵало кадь. Задоро пуко. И ачид но мылкыдзэ ӝутскоз. Елена Шутова «Инвожоен» 2014-тӥ арысен кивалтэ, егит задор мылкыдзэ пыӵатэ ансамбльлэн улоназ. Еленалэн кивалтэм улсаз коллектив кык пол Эстоние ветлӥз, Анапае зарезь доры вуылӥз. Огнимъёсын ансамбльёсты огазеяса «Инвожо фест» фестиваль ортчытӥзы. Азьвыл Удмуртиын гинэ кырӟанъёс как бы вал, а али башкир кырӟанъёс но пото, и уйпал кырӟанъёс но пото. И со туж тунсыко. «Инвожоысь» участникъёс сыӵе адямиос, кудъёсыз дасесь котькыӵе экспериментъёслы, соосын хоть мар но можно лэсьтыны, и соос котьку дасесь, вот соин понна мон соосты туж гажасько, яратӥсько. 35 ар ӵоже инвожоос яратоно калык ансамбльлы пӧрмизы ни асьсэлэн гуръёсынызы, кырӟанъёсты аспӧртэмлыко быдэстэменызы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Тӥни ваньмыз ӟеч луэ.